ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ। ସମକେ ମୋର୍ ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣ ମାନେ ସଭେ? ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣ ମାନେ ସଭେ ବହୁତ ବହୁତ ଭଲରେ ଥିବେ, ଆମେ ବି ଭଲରେ ଥିମୁ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, 10 ବଜି ଗଲାନ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମର୍ ଲାଡୁ ବି ଉଠି ଗଲାନ। ଆଜକା ଲାଇନ୍ ନାଇନ, ଲାଇନ୍ ନା ଆସି, ଆଜକା 5 ବଜେ ଆଇବା। ତ ତୁଷାର ରେଡି, ତୁଷାର ଗଲେନ ସକାଲୁ। ତ ଆଜକା ଯେନ୍ ପରଠା ଥିଲା କାଲି ରାତିର୍ ଆଉ ସବଜି, ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ଏବେ ନାସ୍ତା କରମି। ଆଉ ମୋର୍ ଲାଡୁ ଲାଗି ଏଦେ ଦେଖୁନ୍, ଟୋଷ୍ଟ ବିସ୍କୁଟ, ସେ ନାସ୍ତା କରବା। ତ ହାଏ କହିଦେ ତ ବେଟି, ହାଏ। ଆଉ ଥରେ କହ, ଜୋର ସେ କହ। ତ ନାସ୍ତା କରବା। ତ ଭିଡିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ ରହୁନ୍, ମୁଇଁ କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧମି ଆପଣ ମାନେ ଦେଖବେ। ଆଉ ମୋର୍ ଲାଡୁକେ ଆଉ ମତେ ଏନ୍ତା ଭଲ୍ ପାଇବାର୍ ଲାଗି, ଆମର୍ ଭିଡିଓକେ ପୁରା ଫୁଲ୍ ଟାଇମ୍ ୱାଚ୍ କରିକି ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ ବହୁତ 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 ଧନ୍ୟବାଦ। ମୁଇଁ ଭାବୁଥିଲି କି ମତେ ମୋର୍ ଛୁଆ ଦୁଇଟା ଛଡ଼ା ଆଉ କିଏ ଭଲ୍ ନି ପାନ୍, ଲେକିନ୍ ଆପଣ ମାନେ ଭିଡିଓକେ ମୋର୍ ଦେଖୁଛନ୍ ତ ମତେ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଏନ୍ତା ମୋର୍ ଭିଡିଓକେ ଆପଣ ମାନେ ସବୁବେଲେ ଦେଖୁଥିବେ। ଆଉ ମୁଇଁ କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧମି, କାଣା କରମି, ସେଟା ସେୟାର କରୁଥିମି ଆପଣ ମାନଙ୍କୁ। ତ ଫିର୍ ଚାଲୁନ୍, ଭିଡିଓ ଆଜ୍ କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧମି, ଭିଡିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା। ତ ଇନୁ ଇଟା ଦାଲ୍ ଟିକେ, ରାହେଡ଼ ଦାଲ୍ ଟିକେ ଇଟା ବସେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଅଣ୍ଡା 10ଟା ନେଇଯାଇଛେଁ ସିଝାବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଇନୁ ଆଲୁ ବି ଦେମି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଲୁ ଆଉ ଅଣ୍ଡା କରି ଇଟା ନନଷ୍ଟିକ୍ କଢ଼େଇରେ ସିଝେଇ ଦଉଛେଁ। ଏନ୍ତା ସେ ସିଲଭର କଢ଼େଇ ଥି ସିଝାଲେ କିନି ଇଟା କଲା ହେଇଯାଏସି କଢ଼େଇଟା କେନ୍ତା ଯେ, ହେଥିର୍ଲାଗି ନନଷ୍ଟିକ୍ ଥି ସିଝାସିଁ। କି କୁକର୍ ଥି ସିଝାଲେ ବି କଲା ହେଇଯାଏସି, ହେଥିର୍ଲାଗି। ଏଗ୍? ୟମି କହ। ଭଲ୍ ସେ କହ। ହେଲୋ ଗାଇସ୍ କହିଦେ ତ, ଏଇଦି ଦେଖୁଛନ୍ ଗାଇସ୍ ମାନେ ତତେ। ହାଏ, ମୁଇଁ ଏଗ୍ ଖାଉଛେଁ କହିଦେ ବେଟି। ଏଗ୍ କହିଦେ। ଇଏ ଆବା ଗୁଟେ ଦେ ଦେ ତ। ଇ ବାବୁ, ତତେ ଏଗ୍ କିଏ ଦେଲେ ରେ? ମମି? ଆଉ ଭୈୟା କାହିଁ ଗଲା ରେ? କାହିଁ ଗଲା ରେ? କାହିଁ ଗଲା ପାଠ? ଆଉ ଡେଡି କାହିଁ ଗଲେ ରେ? କାହିଁ ଗଲେ? ଦୁକାନ କହିସନ୍। ଦୁକାନ କହିଦେ। ଏ ବେଟି, ଏଗ୍ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି ରେ? ୟମି? କହ, କହ। ଆମେ। ଆଉ ଟିକେ ପାଠ ପଢି ଦିଅ ତ। ଟୁ, ଥ୍ରୀ ନାଇଁ, ୱାନ୍ କହେସନ୍। ଇଏ ମୋର୍ ଲାଡୁ ଏଗ୍ ଖାଉଛେ ରେ। ଟୁ, ଥ୍ରୀ। ଟୁ, ଥ୍ରୀ। ଇଏ। ଇନୁ କିଏ ପାଠ ପଢିଛେ ଇନୁ? ଭୈୟା। ଭୈୟା ନୁହେ, ଲାଡୁ ଏ। ଲାଡୁକେ ପିଟମା? ହଁ। ଠାଏ ଠାଏ। ହଁ। ଲାଡୁ ଗନ୍ଦି ଲଡ଼କି ହେ ନା? ହଁ ରେ, ଇଏ। ଠାଏ ପିଟମା, ହଁ। ଆମ୍ କର, ଆମ୍ କର, ଆମ୍ କର। ଗଗିଆ। ଗଗିଆ, ହଁ, ଆମ୍ କର। ଦେଖା ତ। ଦେଖା ତ କେନ୍ତା ଖାଏସୁ, ଖା ତ। ଗାଇସ୍ ମାନେ ଦେଖୁଛନ୍, ଦେଖା ତ କେନ୍ତା ଖାଏସୁ, ଖା ନ। ମାମା। ହଁ, ଖା ତ, ଖା ନ, ଖା। ଆମ୍ କର, ଆମ୍ କର, ଆମ୍ କର, ଜଲଦି ଆମ୍ କର। ଇଆଡ଼େ ଦେଖି କରି। ଇଆଡ଼େ ଦେଖ। ହାଏ। ହଁ, ହାଏ। ଆଉ ଥରେ ଦେଖ। ହାଏ। ଏଗ୍ କେ ଦେଖେଇ ଦେ ଟିକେ। ଇଏ ମୋର୍ ଲାଡୁ ଏଗ୍ ଖାଉଛୁ? ୱାଟର ଟିକେ ପିଇ ଦେ। ୱାଟର ଟିକେ ପିଇ ଦେ ବେଟି। ୱାଟର ଟିକେ ପିଇ ଦେ। ଆଉ ଫେର୍ ପାଠ ପଢ଼ବୁ, ହେଁ? ଏଛେନ୍ ଏଗ୍ ଖାଇ ସାରିଲେ ପାଠ ପଢ଼ବୁ। ଏ ଫର୍? କହିଦେ। ଏପଲ୍। ଏପଲ୍, ହଁ ରେ। ଇ ବା, ମୋର୍ ଲାଡୁ ଏଗ୍ ଖାଇସି ରେ। ତ ଇନୁ କେଶର ମାନକେ ଅଲଗେଇ ଦେଇଥିଲି, ତ ତିନିଟା ଅଣ୍ଡାକେ ଏନ୍ତା ଖଣ ଖଣ କରି କରି ଦେଲି ବେଲେ ନିନିକେ ଆମର ଖାଇଲା, ଟିକେ ବାଗିର୍ ବଞ୍ଚେଇଛି ଆଉ ଏଟା ଖାଇଦେଲା। ତ ଇଟା ଭାଜି ଦଉଛେଁ ଟିକେ, ଚକୁଥି ଇଟା କାଟି କରି ଅଣ୍ଡାକେ ଭାଜି ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଆଲୁକେ ବି ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଭାଜି କରି ଉଲଚି ଦେଲି। ଆଉ ଇନୁ ଆଜକା ଲାଇନ୍ ନାଇଁ ଥାଇ, ତ ଏଟା ଶିଲେ ଟିକେ ମସଲା ବାଟିଥିଲି, ବଡ଼ ଇଲାଇଚି ଗୁଟେ, ଟିକେ ଜିରା, ଟିକେ ଧନିଆ। ଆଉ ଏଟା ଅଦା ତ ନାଇଁ ଥାଇ ମୋର୍ ପାଖେ, ତ ଲେସୁନ୍ ଖାଲି ଦେଇ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ମିର୍ଚା ମିର୍ଚି ନାଇଁ ଦେଇନ, ଛୁଆମାନେ ଖାଇବେ କହିକରି, ତୁଷାର ଖାଇବା କହିକରି। ଆଉ ଏଟା ମସଲା ଟିକେ ଏନ୍ତା ବାଟି କରି ଇଟା ନେଇଗଲି ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ପିଆଜ ଗୁଟେ କାଟି କରି ଏଟା ଦେଇଦେଲି, ଆଉ ପିଆଜଟା ଭାଜି ହେଲା, ତାର୍ ପରେ ଏଟା ମସଲାକେ ଦେଇଦେଲି, ଆଉ ଟିକେ ଭାଜି ଦଉଛେଁ। ଅଣ୍ଡାଟା ଏନ୍ତା ଫଟେଇ କରି ନାଇଁ ଭାଜଲେ ପୁରା ମୁହେଁ ଛିଟକି ଯାଇଥିଲା ଘାଏ ମୋର୍, ପୁରା ମୋର୍ ମୁହଁଟା ପୁରା ତେଲ୍ ଛିଟକି କରି କେତେ ଦିନ ଥି ସେ ଚିହ୍ନାଟା ମିଟିଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏତ୍କି ଅଣ୍ଡା ନିନି ନା କାଇଁ ଏଟା କେଚଲି ପକେଇଛେ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମସଲାଟା ଭାଜୁଛେଁ। ତ ଇନୁ କିଛି ଆଉ ନାଇଁ ଦେଇନ, ହଲ୍ଦି ପାଉଡର ଟିକେ ଆଉ ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି, ଆଉ ଟମାଟର ତିନିଟା କାଟିଥିଲି, ହେଟାକେ ଦେଇଦେଲି। ଅଣ୍ଡାଥି ଟିକେ ଟମାଟର ଟିକେ ଦେଲେ ଏନ୍ତା ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ମସଲା ବେଶୀ ଗାଢ଼ା ବାଲା ମସଲା ତୁଷାର ଡେଡି ପସନ୍ଦ ନାଇଁ କରନ୍, ଟିକେ ପତଲା ଝୋଲ୍ ବନାବୁ କହେସନ୍, ହେଥିର୍ଲାଗି ଇଟା ବନଉଛେଁ। ଆଉ ଦାଏଲ୍ ଦଲି ସେମାନେ ଏନ୍ତା ଅଣ୍ଡା ତୁନ୍ଥି ନାଇଁ ପସନ୍ଦ କରନ୍। ତ ଭାବୁଥିଲି ଅଣ୍ଡା ବିରିୟାନୀ ବନାମି କହିକରି ଆଜକା, ତ ଆଉ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ହେଲାନ, ଲାଇନ୍ ପଲେଇ ଯାଇଥିଲା ବେଲେ ହଦ୍ରି ଦେଲି। ଆଉ ସେଥିର୍ଲାଗି ସେ ପୁଦନା ପତର୍ ଆଉ ସବୁ ଖଞ୍ଜା ଲାଗ୍ସି, ତ ହେଟା ସବୁ ନାଇଁ ଥାଇ, ଖାଲି ଧନିଆ ପତର୍ ଟିକେ ଥିଲା। ତ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ଥିଲେ ଟିକେ ଠିକ୍ ଲାଗ୍ସି, ଆଉ ଏନ୍ତେ ବନେଇଦେବ ବୋଲେ ଏତେ ସୁଆଦ୍ ବି ନାଇଁ ଲାଗେ। ହେଥିର୍ଲାଗି ବିରିୟାନୀ ମସଲା ବି ମୋର୍ ପାଖେ ନାଇଁ ଥାଇ, ତ ଥାଉ କହେଲି। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମସଲା କଷି ହେଲା। ତାର୍ ପରେ ଆଲୁକେ ଇଟା ନେଇଗଲି ଆଉ ଟିକେ ଇଟା 5 ମିନିଟ୍ ବାଗିର୍ କଷିଦେମି ତେ ମସଲା ସାଙ୍ଗେ। ତାର୍ ପରେ ଯାଇକରି ପଛେ ପାଏନ୍ ଦେମି ଆଉ ଟିକେ ବାଗିର୍ ଆଲୁଟା ସିଝବା, 2 ମିନିଟ୍ ବାଗିର୍ ଫୁଟବା, 2-4 ମିନିଟ୍। ତାର୍ ପରେ ଯାଇକରି ଅଣ୍ଡାକେ ପଛେ ଦେମି। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଗେଟ୍ ଖୁଲି ଯାଉଛି ଆମର୍ ଲାଡୁ, ମାନେ ବାହାରକେ ଟିକେ ଇଟା ଆସୁଛୁଁ। ତୁଷାର ଡେଡିକେ ଇଟା ବାଟ୍ ଦେଖି ଆଇଛୁଁ। ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ଆଡ଼େ କେତେ ମସ୍ତ ପୁରା ଅଛେ। ଇଟା ଟିକେ ଟିକେ ଭୁରି ଭୁରି ପାଏନ୍ ବର୍ଷୁଛେ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଏଦେ ଆମର୍ ଲାଡୁ କେନ୍ତା ଖେଲୁଛେ। ଦେଖ ତ, ହାଏ କହିଦେ, ହାଏ। ଇଆଡ଼େ ଦେଖ, ଇଆଡ଼େ। ଇଆଡ଼େ ଦେଖ ନା। ହାଏ। ହାଏ। ଆର୍ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା 1:30 ବଜଲାନ। ଆମେ ଇଟା ଇନୁ ଗେଟ୍ ନୁ ବାଟ୍ ଦେଖୁଛୁଁ ତୁଷାର ଡେଡିକେ, ଇଆଡ଼ୁ ଆଇବେ କହିକରି। ଆଉ ଇଟା ପାଏନ୍ ବୁରେ ବୁରେ ବର୍ଷୁଛେ। ଇନୁ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଡୁଙ୍ଗୁରି ନୁ ଏଟା ଟ୍ରେନ୍ ଯାଏସି, ଯେନେ ଆମର୍ ଘର୍ ପାଖେ ବେଲେ ପୁରା ସବୁ ସ୍ନୋ ଥିସି। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଅଣ୍ଡାଟା ଇଟା ରେଡି ହେଲାନ ଝୋଲ୍। ଆଉ ଆଜକା କଧରି ଦେଲି ପୁରା, ଲାଇନ୍ ନାଇଁ ଥାଇ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆଉ କିଛି ନାଇଁ ରାନ୍ଧିନ। ପୁଟଲ୍ ଆଲୁ ଭାଜ୍ମି କହିକରି କହୁଥିଲି, ଆଉ ନାଇଁ ଭାଜି ପାରଲିନ। ଖାଲି ଦାଏଲ୍ ଆଉ ଅଣ୍ଡା ରାନ୍ଧି ଦେଇଛେଁ। ତ ଇନୁ ତୁଷାର ଡେଡି ଖାଇସାରଲେ, ତାକର୍ ଥାଲିରେ ହିଁ ମୁଇଁ ନେଇଗଲି। ଦେଖୁନ୍, ଅଣ୍ଡା ତୁନ୍, ଆଚାର୍ ଟିକେ ନେଇଛେଁ ଆଉ ପିଆଜ୍ କରି ନେଇଗଲି, ଆଉ ମୁଇଁ ବି ଦାଏଲ୍ ଦଲି ନି ଖାଇ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା 3:30 ବଜୁଛେ ଆଉ ମୁଇଁ ଦୁକାନ୍କେ ଯାଉଛେଁ। ତ ଏନ୍ତା କାମ୍ ଗୁଟେ ପଡ଼ଲା, ତ ମତେ ଯିବାର୍କେ ପଡ଼ଲା ଦୁକାନ୍କେ। ଆଉ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ ଲାଡୁ ଆଜ୍ ନାଇନ। ତ ମୋର୍ ଲାଡୁ ନାଇନ ଯେ ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗବାର୍। ଲାଡୁ ଶୁଇଛେ, ତୁଷାର ଲାଡୁ ଶୁଇଛନ୍ ଦୁଇ ଜଣେ। ତ ମୁଇଁ ଯାଉଛେଁ ଦୁକାନ୍କେ, ଦୁକାନେ ଏନ୍ତା କାମ୍ଟେ ଅଛେ ଆଉ ପୁରା ଟେନସନ୍ ହେଇଯାଇଛେ ମୁଡ୍। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, କାଣା ଦୁକାନ୍କେ ଗଲେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବତାମି। ଠିକ୍ ଅଛେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ପଡ଼ିଛେ କୁରକୁରେ, ଏଟା ସବୁ ପୁରା ପଡ଼ିଛେ। ଆଉ ସାମାନ ମାନେ ସଜେଇ ନାଇଁ ପାରବାର୍। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ତେଲଟା ଫାଟି ଯାଇଛେ କେନ୍ତା। ଏଦି ପୁରା ଚାର୍ ପ୍ୟାକେଟ୍, ଅଧା କେଜିଆ ଚାର୍ ପ୍ୟାକେଟ୍ ପୁରା ତେଲ ଫାଟି କରି ପୁରା ନୁକସାନ ହେଇଯାଇଛେ। ଆଉ ଇ ତେଲଟା ପୁରା ଆମର୍ ଇନ ଚୁଡ଼ା ଡ୍ରମ୍ରେ ପଡ଼ିକରି ସବୁ ନୁକସାନ ହେଇଯାଇଛେ। ତ ଇଟା ସବୁ ସଫା ସୁତରା କରବାର୍ ଲାଗି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଆଇଛେଁ। ଏଟା ଛୁଆଟା ଶୁଇଛେ ବୋଲେ ଏଟା ଆଇଯାଏସିଁ କହେଲି। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ତ, ସବୁଆଡ଼େ ପୁରା ଇଏ ହେଇଯାଇଛେ। ତ କେତେ ନୁକସାନ ନାଇଁ କହୁନ୍ ନ ଦୁକାନେ। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ସେ ଅଧା କେଜିଆ ପେକେଟେ ତେଲ୍ ଚୁଡ଼ାଥି ରୁକି ହେଇଛେ ଦୁକାନେ। ଆହୁରି ଅଛେ, ଅଧା ବସ୍ତା ଅଛେ, ଏନ୍ତା ପୁରା ଭିଜି ଯାଇଛେ। ତ ଯିଏ ଉପମା ବନାବା ସେ ତ କାମ୍ ଦେବା, ଯିଏ ବୁତରେଇ କରି ଖାଏବା ସେ ଥୋଡ଼େ ନ ନେବା। ତ ଏନ୍ତା ନୁକସାନ ହେଇସି ଦୁକାନେ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ପୁରା ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ମୁଡ୍ ଖରାପ ହେଇଯାଇଛେ। ତଥାପି କାଁ କର୍ମା ଆଉ କହୁନ୍? ତ ଇଟା ଦୁକାନେ, ମାନେ 4 ବଜେ ନିକେ ଯେନ୍ ଯାଇଥିଲି, ତ ନଦୀନୁ ମାରି କରି ତାଜା ଝୁରି ଜଣେ ଏଟା ବିକି ନଉଥିଲା। ଆଉ ରଖି ପକ କହିକରି କହେଲା ବେଲେ ଝୁରିକେ ଦେଖଲି ତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା ମତେ, ପୁରା ତାଜା ଥିଲା। ତ ନାଇଁ ରଖେଁ କହୁଥିଲି, ତ ସେ ଗୁଲଗୁଲା ହେଲା, ରଖି ପକ, ଏଛେନ୍ କାହାକେ ଦେମି, ଆଉ ଯାହା ଦେବ ଦେବ ନ କହେଲା। ଆଉ ଏଟା ଏଛେନ୍ 4-5 ବଜେ କିଏ ଇଟା ଝୁରିକେ ରଖବା ଆଉ କେତେବେଲେ ଇଟା ବାଛି କରି ରାନ୍ଧବା ଆଉ କେତେବେଲେ ଖାଏବା କହିକରି ମୁଇଁ ତାକେ କହେଲି ଯେ, ରଖି ପକ କହିକରି ସେ ଗୁଲଗୁଲା ହେଲା। ଆନିଥିଲା ମାରି କରି ଆଉ ତାଜା ଥିଲା, ହେଥିର୍ ଲାଗି ହଁ ହେଲେ କହେଲି। ଆଉ ହେଟା ଆନିକରି ତେଥର ଇଟା କେତେ, 50 ଟଙ୍କା ନେଇଥିଲା, ଅଧା କେଜି ଥିଲା। ଅଧା କେଜିକେ 50 ଟଙ୍କା, ବାହାରେ କେତେ ବିକୁଛନ୍ କିଜାନେ, 50 ଟଙ୍କା ତ ନେଲା। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ହେଟା ଆନି ପକାଲି ଆଉ ତାଜା ଥିଲା କହିକରି ଆନଲି, ନାଇଁ ହେଲେ ନାଇଁ ଆନିଥିତି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଏନ୍ତା ଇତି ଘସି ଦଉଛେଁ ଆଉ ଏନ୍ତା ଘସି ଦେଲେ କି ତାର୍ ସେ ମଇଲା ମଇଲି ମାନେ ସବ୍ ପୁରା ପଲେଇ ଯାଏସି। ତ ଇଟାର୍ କାମ୍ କରବାର୍କେ ଏଛେନ୍ ତ ପୁରା ଘଣ୍ଟେ 1.5 ଘଣ୍ଟା ଲାଗ୍ବା। ତ ଖାଏଲେ ବଡ଼ା ସୁଆଦ୍ ଲାଗ୍ସି, ଲେକିନ୍ ଇତାର୍ କାମ୍ କହେଲେ ନି କହୁନ୍, ଏତ୍କି ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍ସି ଯେ। ତ ତୁଷାର ଡେଡି ହେଟା ତୋର୍ ମନେ ଦେଖ୍, ତୁଇ ପାରବୁ ତ କାମ୍ କରି ହେଟା ନେ କହିକରି କହେଲେ। ତ କରିଦେମି ହେଲେ, ଦେଉନ୍ ନେଇଯାଏସିଁ ହେଲେ କହେଲି। ଆଉ ହେଟା ଆନି ପକେଇଥିଲି ଦୁକାନୁ। ଏଟା ଲାଡୁ ମୋର୍ ପାଖେ ପୁରା ଥିଲାନ। ଆଉ ଏଟା ଛୁଆମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ହେଟା ଚାଟ୍ ଆନି ଦେଇଥିଲି। ଦୁଇଟା ଆନିଥିଲି, ଗୁଟେ ମୁଇଁ ଆଉ ଲାଡୁ ଖାଏଲୁ ଆଉ ଗୁଟେ ଏଟା ତୁଷାର ଖାଉଛେ। ତ ଆମେ ଖାଇସାରି ଦେଇଥିଲୁ ନ, ତୁଷାରର ଏବାର୍ ତକ୍ ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଖାଉଛେ ତୁଷାର। ଆଉ ମୁଇଁ ହେଟା ଗଲି ଆଉ 5 ବଜେ ନିକେ, 5:10 କେ ପଲେଇ ଆଇଲି, ଛୁଆମାନଙ୍କର ଉଠବାର୍ ପହେଲାନୁ। ତ ଆଇଲି ବେଲେ ଛୁଆଟା ମୋର୍ ଶୁଇଥିଲା ତୁଷାର, ଆଉ ନିନି ହମର ଉଠିକରି ବସି ବି ଥିଲା। ଏଥିଲାଗି କାହିଁ ଗଲେ ଗୁଟେ ଡର୍ ଲାଗୁଥିସି ବି। ଆଉ ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଝୁରିକେ ପୁରା, ଇଟା ହେତ୍କି ସବୁ କରୁନ୍ କରୁନ୍ ମତେ ଇଟା ବଜିଗଲା, 7 ପୁରା ବଜିଗଲା। ତ ଇଟା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ ହଲ୍ଦି ଟିକେ, ବନେ ଟିକେ ଦେବାର୍କେ ଲାଗ୍ସି, ଯାହା ହଲ୍ଦି ଦେଲେ ବି ଇଥି ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆଉ ନୁନ୍ ଇଟା ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ନୁନ୍ ହଲ୍ଦି ଦେଇକରି ଇଟା ଭାଜି କରି ଟିଫିନ୍ ଥି ରଖି ଦେଇଥିମି। ତ କାଏଲ୍ ଶନିବାର ଏ, କାଲ୍କା ଖାଏମୁ କହେବେ ତ ତୁଷାର ଡେଡି, ଖାଏମା କହେବେ ତ ଇଟା ବନେଇଦେମି ଟିକେ। ଆଉ ନାଇଁ ହେଲେ ପରଦିନ ହେଲେ ଖାଏମୁ। ଏନ୍ତା ଭଜାଟା ତ ଇଟା କିଛି ନାଇଁ ହୁଏ, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇଟା ଆନି ବି ପକାଲି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କେତେ ହାତେ ସାନ୍ମି କହେଲି ଆଉ ବାର ବାର ହାତେ ଛିବାର୍ ଲାଗି ପୁରା ବିତବିତା ଲାଗୁଥିଲା ମତେ, କେତେ ଥର ସେ ହାତକେ ଧୁଇମି କହି କରି। ତ ଇଟା ହଲ୍ଦି ନୁନ୍ ଦେଇକରି ଚଟୁଥି ସାନିଦେଲି। ଆଉ ଇଟା ଭାଜି ଦଉଛେଁ। ଇଟା ଲୁହାର ଚଟୁ ଏ, ତ ଲୁହାର ଚଟୁଥି ଭାଜିଲେ ଇଟା ଝୁରିଟା ଭଲ୍ ମାନେ ହେସି, ଛାଁଟ୍ସି। ତ ଇନୁ ଏତେଟେ ହଲ୍ଦି ଦେଇଥିଲି, ଫିର୍ ବି ଧୋବ୍ ଧୋବ୍ ଦିଶୁଛେ ନ, ତ ଇଟା ଉଲ୍ଟାଲେ ଯାଇକରି ତାର୍ କଲର୍ଟା ଆସ୍ବା। ଆଉ ଏଟା ତିନ୍ ଚଟୁ ହେଇଯିବା ହେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ। ହଁ, ତିନ୍ ଥର୍ ପତ୍ଲା ପତ୍ଲା କରି ଏଟା ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଘାଏଥି ଦେଇଦେଲେ ତ ସବୁ ପୁରା ଲଟ୍କି ଯାଇଥିତା। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଥରେ ମୁଇଁ ଭାଜି ସାରିଥିଲି ନ, ହେଟା ହେନ୍ତା ହେଇଛେ। ତ ଇଟା ଉଲ୍ଟାଲି ନ, ତ ଉଲ୍ଟାଲେ ଏନ୍ତା ପୁରା ଦିଖୁଛେ। ତ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଭାଜିଦେଲି ରାତିକା। ଆଉ ଛୁଆମାନେ ଏଟା, ତୁଷାରର ତ ହୋମୱାର୍କ ଅଛେ ତାର୍ ଲେଖବାସି। ଆଉ ନିନି ଯାଇକରି ମତେ ବିତବିତା କରୁଥାଏ। ତ ଇନୁ ତାକେ ଟିକେ ବୁହାସେନ୍ ବନେଇ ଦେଇଥିଲି ଆଜକା। ମୋର୍ ଉନ୍ନି ଗୁଟେକେ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ପିନ୍ଧେଇ ଦେଇଛେଁ, ପିନ୍ଟେ ମାରି ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ଏଟା କେତେ ସୁନ୍ଦର ଲଗେଇଥିଲା, ତାକେ ବି ଉସତ୍ ଲାଗୁଥିଲା। ଆଉ ଆ କହେଲି ଏଟା, ଆଉ ରନ୍ଧା ଘରେ ଆଇକରି ଏଟା ବଇଥିଲା, ବଇଥା ହେଲେ କହେଲି ଘାଏ। ଆଉ ଇନୁ ଏଟା ବସିଥିଲା। ତାର୍ ପରେ ମୁଇଁ ବର୍ତନ ମାନେ ଟିକେ ଏଟା ଝୁରି ଝୁରାକେ ଭାଜି ଭଜା ସାଇଲି। ଆଉ ତୁଷାର ଲେଖୁଥିଲା। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଏତେଟି ଇଟା ଅଣ୍ଡା ତୁନ୍ ବଞ୍ଚି ଯାଇଛେ, ଦୁଇଟା ତିନିଟା ଅଣ୍ଡା ଅଛେ ଆଉ ଭାତ୍ ଅଛେ। ତ ଏଟା ଜିରା ଦେଇକରି ଫ୍ରାଏ କରିଦେମି ନ, ଆଉ କାଣେ ରୁଟି ବନାମି। ଆମେ ତ ଖାଇ ଦେଇଛେଁ ଟିକେ ଏଟା ବେଲେ, ଆଉ ନାଇଁ ଖାଏ, ମତେ ବିଲକୁଲ ଇଚ୍ଛା ନାଇଁ ଲାଗବାର୍। ଆଉ ରାତିର୍ ଖାନାଟା ମୋର୍ ହେନ୍ତେଇ ଏ। ଆଉ ନାଇଁ ଖାଇକରି ହେତ୍କି ବି ତ ଫେର୍ ମୋଟା ହେଇଯିବାର୍କେ ହଉଛେ, ୱେଟ୍ ଲସ୍ ହେବାର୍ ନାଇଁ, କିଛି ନାଇଁ। ଆଉ ୱେଟ୍ ଲସ୍ ଲାଗି ବହୁତ ମେହନତ କରବାର୍କେ ପଡ଼୍ସି, ଏନ୍ତେଇ ନାଇଁ ହେଇଯାଏ, ଲେକିନ୍ ପୁରା କର୍ମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବର୍ତନ ମାନେ ଇଟା ଏବେ ଏବେ ଘିନିଛେଁ, ମାସେ ହଉଛେ। ମିଲ୍ଟନ୍ର ଇଟା, ରୁଟି ରଖବାର୍ଟା ଇଟା ହଟକେସ୍। ତ 550 ଟଙ୍କା ପଡ଼ିଥିଲା, ଇଟା ଷ୍ଟାଇଲ୍ ବଜାରରୁ ନେଇଥିଲି। ତ ଇଟା ଯାହା ମଜାମଜି କରିଥିଲି, ଘାଏ ରଖିଦେସି କହେଲି। ରନ୍ଧା ଘରଟା ପୁରା ଏନ୍ତା ସାଫ ସୁତରା ଥିଲେ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ଆଉ ଏନ୍ତା ପଡ଼ିଥିଲେ ପୁରା କିଛି କାମ୍ ନାଇଁ ହେବାର୍ ଏନ୍ତା ଲାଗୁଥିସି ନ। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା କରି କରା ଦେଲି ସବୁ କାମ୍। ଆଉ ଇଟା ଲାଡୁ ମୋର୍ ମୋବାଇଲ୍କେ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି ବେଲେ ଏଟା ଦେଖୁଥିଲା। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ରାତିକା ଟିକେ ଇଟା ଗ୍ଲାମାବେଦାର ଗୋଲ୍ଡର ପିଲ୍ ଅଫ୍ ମାସ୍କ ଏ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରେ ମଗେଇଥିଲି, ହେଲାନ ପୁରା ବନେ ଦିନ ହେଲାନ ମଗାବାରଟା ମୋର୍। ତ ତୁଷାର ଖାଲି ମଝିରେ ମଝିରେ ପଚରଉଥିସି କ୍ରିମ୍କେ ଦେଖଲେ କି, "ମମି, ଇଟା କେଭେ ଲଗାବ, ଇଟା କେଭେ ଲଗାବ?" କରି କରି ହେନ୍ତା କହୁଥିସି ନ। କାଁ ହେଲା ଯେ କି ସେ ମୁଇଁ ହେଟା ଲଗାମି, ସେଟା ଶୁଖବା ବେଲେ ସେ ଉସ୍କାବା ସେଟାକେ। ତାକେ ଉସ୍କାବା ଲାଗି ଏତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଯେ ନାଇଁ କହୁନ। ଇତାର ପହେଲା ସେ ଚାରକୋଲ୍ର ଗୁଟେ ମାସ୍କ ଲଗଉଥିଲି, ତ ସେଟା ପୁରା କଲା ଟଟର ମୁହଁଟା ଦିଖେ। ଆଉ ସେଟାକେ ଉସ୍କାଏ, ତାକେ କେତେ ମଜା ଲାଗେ। ତ ଖାଲି ହେଥିର୍ ଲାଗି କହୁଥିସି ନ। ତ ପୁରା କଧରି କରି ପଡ଼ିଥିଲା ନ, ଏନ୍ତା ବେଲେ ଲଗେଇ ଦେସି ର, ଏଟା କ୍ରିମ୍ଟା କେତେ ଦିନ ଅଛେ ନ କହେଲି। ଆଉ ମୋର୍ ନାନୀର ଝିର ବିହା ଏଟା ଥିଲା ଏପ୍ରିଲ ମାସେ, ତ ଘାଏ ଲଗେଇଥିଲି। ଆଉ ଏତ୍କି ଦିନ ଆଉ ତାର୍ ପହେଲା ଲଗେଇଥିଲି ଏପ୍ରିଲ ମାନେ 15 ଏପ୍ରିଲ, ହଁ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆଡ଼କେ ଲଗେଇଥିଲି। ତ ଇଟା ଲଗେଇ ଦେସି କହେଲି, ଆଉ ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ନିନି ହମର ହେନୁ ବଇଛେ। ଆଉ ଇଟା ଏଛେନ୍ ଶୁଖବାର୍କେ ଲାଗ୍ବା 15 ମିନିଟ୍। ତ ତୁଷାରର ଡେଡି ଇଟା ଆସି ନାଇଁ ଥିଲେ, ତ ଆଏବେ ବେଲେ ଇଟା କାଣା ବେଶ ଧରିଛୁ କହିକରି ଫେର୍ ନାଇଁ କହୁନ୍ ନ। ତ ସବୁ କାମ୍ କମା ସାରଲି ଆଉ ଇଟା ତୁଷାର ବି ତାର ହୋମୱାର୍କ ସବୁ ସରିଗଲା। ତ ଇଟା ଲଗେଇ ଲଗା ଦେସି ଆଉ ଛୁଆମାନକେ ଟିକେ ଖାନା ଖୁଏଇଦେମି। ତ ଇମାନେ 10 ବଜବା ଲାଗି ହେନ୍ତା 10-15 ମିନିଟ୍ ଥିସି, ହେନ୍ତେ ଖାଏସନ୍। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଲଗେଇ ଲଗା ସାରିଥିଲି ନ, ସାରି କରି ଇଟା ତାର୍ ପରେ ଇଟା ଖୁଲୁଛେ ଆମର୍ ତୁଷାର। ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଅଧା ଟିକେ ଉପରୁ ଖୁଲି ଦେଇଥିଲି ନ। ଇଟା ତଲ୍ ଆଡୁ ଉପର୍ ଆଡକେ ଘିଞ୍ଚବେ ବେଲେ ହେୟାର୍ ମାନେ ସବୁ ରିମୁଭ୍ ହେସି, ସବୁ ମାନେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ବାଲ୍ ମାନେ ସବୁ ହେଥି ପଲେଇ ଆଏସି। ଆଉ ଉପର୍ ଆଡ଼ୁ ଇଟା ଘିଚବେ ବେଲେ ହେନ୍ତା ହେତ୍କି ନା ଆସେ, ଟିକେ ଟିକେ ଆଏସି। ଲେକିନ୍ ଯେତେ ଡଷ୍ଟ ମାନେ ଲାଗିଥିସି ନେ କେଁ, ମଇଲା ମାନେ ସବୁ, ତ ହେଟା ପୁରା ହିଟି ଯାଏସି। ତ ନିନି ହମର୍ ଏଟା ଆଇକରି ମତେ ଡୁଙ୍ଗୁଥିଲା, କାଁ କରୁଛନ୍ କହିକରି। ଆଉ ତୁଇ ଟିକେ ଖୋଲିଦେ ତ କହେଲି ବେଲେ ଡରିଗଲା, କାଣା ଭୂତ୍ ବନିଛନ୍ କହିକରି। ତ ଇଟା ଘିଚି ଦଉଥିଲା ତୁଷାର ବେଲେ ର, ଧୀରେ ଧୀରେ କର, ଚେଉଛେ କହିକରି ଏଟା ତୁଷାରକେ କହୁଥିଲି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ଏକଦମ୍ ଜୁଗିଥିଲା ନ, କେତେବେଲେ ସେଟା ଶୁଖଲେ ମୁଇଁ ହିଟାମି କହିକରି ଜୁଗିଥାଏ ନ। ତ ଏଟା ହେଲେ ହିଟାବୁ କହେଲି। ଆଉ ହିଟଉଥିଲା ବେଲେ ଚାଲ୍, ଇଟା ହିଟେଇ ହିଟା ସାରବୁ ଆଉ ପୁରା ପାର୍ଲରରେ ଯେନ୍ତା ମସାଜ କରସନ୍, ହେନ୍ତା ମସାଜ ବି କରବୁ କହୁଥିଲି ବେଲେ ହଁ କହୁଥିଲା। ତ ଆଇବ୍ରୋ କରି ଯାଏଁ ବେଲେ ତୁଷାରକେ ନେଇକରି ଯାଏଁ ଛୋଟ ଛୁଆ ବେଲୁ, ତ ସେ ସବୁବେଲେ ଦେଖିଛେ। ତ ସେନୁ ସେ ଅଛନ୍ ସେ ମାଉସୀ ବେଲେ ଇଏ କରିଦେସନ୍, ମାନେ ଆଇବ୍ରୋ କରି ସାରଲେ ଜେଲ୍ ଟିକେ ଦେଇକରି ମସାଜ କରସନ୍, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ତ ହେନ୍ତା ଇତାକେ ଦେଖିଛେ, ତ ପାର୍ଲରରେ ଯେନ୍ତା ମସାଜ କରସନ୍, ତୁଇ ବି ହେନ୍ତା କରିଦେବୁ କହିକରି କହୁଥିଲି। ଆଉ ହେନ୍ତା ମୁଇଁ ପାର୍ଲରରେ ଇଟା ସବୁ ସେ ଫେସିଆଲ୍, ଇ କ୍ଲିନ୍ ଅପ୍ ଏନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ କରେ। ହେନୁ ବହୁତ ମାନେ ପଇସା ନେଇଯାଏସନ୍ ପାର୍ଲର ମାନକେ, ତ ହେଥିଲାଗି ମତେ ପସନ୍ଦ ନାଇଁ। ଆଉ ଯେତ୍କି ହେସି ମୁଇଁ ନେଚୁରାଲ୍ ସବୁ ୟୁଜ୍ କରସି, ଆଉ ଘରେ ଯେନ୍ଟା ମୋର୍ ଦ୍ୱାରା ହେଇପାରସି, ଆଉ ଯେତ୍କି ଜାନସି ମୁଇଁ ହେଟା ହିଁ ଇଏ କରସି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଦେଖିଥିଲି କେତେ ଦିନୁ ଇଟା ଲଗାବାର୍, ଆଉ ମାନେ ଦୁଇ ତିନ୍ ଥର ଲଗେଇ କରି ବି ଦେଖିଥିଲି। ତ ତାର୍ ରିଜଲ୍ଟ ବି ଭଲ୍ ଆଇଥିଲା, ଭଲ୍ ମାନେ ସଫା ଲାଗ୍ସି। ତ ଇଟା ହେଥିଲାଗି ଟିକେ ଆଜକା ଲଗେଇ ଦଉଛେଁ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଲଗାଲା ପହେଲା କେନ୍ତା ଦିଖୁଥିଲା ଚେହେରାଟା, ଆଉ ଏଛେନ୍ ଟିକେ ଯେନ୍ତା ହେଲେ ବି ଅଲଗା ଦିଖୁଛେ। ଭଲ୍ ଭଲ୍ ମାନେ ରିଜଲ୍ଟ ଆଇସି। ତ କେନ୍ସି ଜିନିଷଟା ପୁରା କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ 15 ଦିନ୍ କେ 15 ଦିନ୍ କି 8 ଦିନ୍ କେ 8 ଦିନ୍ ହେନ୍ତା ପୁରା କଲେ ଯାଇକରି ହେସି। ଆଉ ଘାଏ ନ ଖାଲି ଲଗେଇଦେଲେ ହେନ୍ତା ଗୁରା ହେଇଯିମି କହେଲେ ହେନ୍ତା କିଛି ନାଇଁ ହୁଏ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ପୁରା ଟିକେ ପର୍ଛା ଲାଗୁଛେ ମତେ, ମୋର୍ ମୁହଁଟା। ତ ଇନୁ ଇଟା ତୁଷାର ଏଛେନ୍ ଟିକେ ଏଲୋଭେରା ଜେଲ୍କେ ଟିକେ ଲଗା କହିକରି ଏଟା କହେଲି ବେଲେ ଏଟା କେତେ ଟହଲ ମଚଲ କରୁଛେ ଛୁଆଟା ହେଲେ ମୋର୍। ତ ଇନୁ ଆଉ ଟିକେ ବଞ୍ଚିଥିଲା ଯେ, ତ ଇନୁ ଆଉ ଟିକେ ବଞ୍ଚିଥିଲାଟା ଇଟା ଖୋଲି ଦଉଛେ ତୁଷାର। ଆଉ ଇଟା ଆପଣମାନେ ବି ଫ୍ଲିପକାର୍ଟନୁ ଅର୍ଡ଼ର କରି ପାରବେ। ଆଉ ଇଟା କାଣା କି 300 ଟଙ୍କା ତାର୍ ରେଟ୍ଟା ଇଟା ଲେଖା ହେଇଛେ, ଲେକିନ୍ 150 ଟଙ୍କା ପଡ଼ିଥିଲା। ଆଉ ଅଫର୍ ମାନେ ଚାଲୁଥିସି ବେଲେ ବହୁତ କମ୍ ଦାମରେ ମିଲସି। ଆଉ ଏନ୍ତା ଦେଖୁଥିଲେ ଘାଏ ଘାଏ ବହୁତ ଶସ୍ତାରେ ବି ମିଲସି। ତ ଏନ୍ତେ ଦୁକାନୁ ଘିନଲେ ମହଙ୍ଗା ପଡ଼ିଯାଏସି। ତ ହେଥିଲାଗି ଏନ୍ତା ମାନେ କ୍ରିମ୍ କ୍ରିମା ମାନେ ଅନଲାଇନ୍ ଥି ମତେ ତ ମାନେ ଠିକ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ସବକିର ସଭେ ତ ଅନଲାଇନ୍ରେ ନାଇଁ ଇଏ କରନ୍ ବି, ମାନେ ଦୁକାନୁ ବି ଘିନସନ୍। କେତେ ଲୋକ୍ ତ ଫ୍ଲିପକାର୍ଟର ଆପ୍ ଡାଉନଲୋଡ୍ ନାଇଁ କରିକି କିଛି ନାଇଁ, ଗାଁ ମାନକେ ବି ଯେନ୍ ମାନେ ରହୁଛନ୍ ସମସ୍ତେ ନ ଥୁରେ ନ ଅନଲାଇନ୍ରେ ମଗେଇ ପାରବେ କେଁ। ତ ଆପଣଙ୍କର ଇଚ୍ଛା ଏ, ଆପଣ ଯେନୁ ଘିନି କରି ସେଟା ଲଗେଇ ପାରନ୍। ତ ଫାଇନାଲି ଦେଖୁନ୍, ମତେ ତ ଟିକେ ଅଲଗା ଲାଗୁଛେ ଚେହେରାଟା। ଆପଣ ମାନକୁ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, କମେଣ୍ଟ କରି କରି ବତାବେ। ଆଉ ମୁଇଁ ତ ଏନ୍ତା ପାର୍ଲରରେ ହଜାର ହଜାର ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚା କରବାର୍ ଲାଗି କେଭେ ନାଇଁ ଚାହେଁ। ମୁଇଁ ମୋର୍ କଥା କହୁଛନ୍ ବେଲେ ମୁଇଁ ଟିକେ କଞ୍ଜୁସ୍ ହେଁ। ଏନ୍ତା ଅଯଥା ପଇସା ଖର୍ଚ୍ଚା କରବାର୍ ଲାଗି ମତେ ଟିକେ ବାଧି ଯାଏସି। ମୁଇଁ ଖାଲି ପାର୍ଲରକେ ଆଇବ୍ରୋ ଟିକେ ଖାଲି କରେଇ ଯାଏସି, ଆଉ ଏନ୍ତା ଫେସିଆଲ୍ ଆଉ ଇଟା କ୍ଲିନ୍ ଅପ୍ ଇଟା ମାନେ ସବୁ ବିଲକୁଲ ଖର୍ଚ୍ଚା ନାଇଁ କରେ। ଆଉ ବହୁତ ପଇସା ନେଇଯାଏସନ୍ ବି, ହେଇ ଜିନିଷ୍ ମାନକେ ଲଗେଇଦେବେ। ଲେକିନ୍ ଆଉ ତାକର୍ କାମ୍ ଏ ପଇସା ନେବାର୍, ସେମାନେ ଏତ୍କି ମେହନତ୍ କରି କରି ଲଗାସନ୍। ଆଉ ଯାହାର୍ ପାଖେ ଟାଇମ୍ ନାଇନ ଘରେ, ଆଉ ସେମାନେ ତ ଯାଏସନ୍ ହିଁ ଯାଏସନ୍, ପଇସା ମାନେ ଯାହାର୍ ପାଖେ ଅଛେ। ତ ଏନ୍ତା ନୁହେଁ କି ନାଇଁ ଯାଅ କହିକରି ନାଇଁ କହେବାର୍ କି ନାଇଁ ଯିବାର୍ କଥା କହିକରି। ଆପଣମାନକର୍ ଇଚ୍ଛା ଏ, ଆପଣମାନେ ଯାଇ ବି ପାରବେ, ଇଏ କରିପାରବେ, ଲେକିନ୍ ସବକିର ନିଜର୍ ନିଜର୍ ଗୁଟେ ଇଏ ଅଛେ। ତ ଇନୁ ଦେଖୁନ୍, ଏଲୋଭେରା ଜେଲ୍ ଟିକେ ଆନିକରି ତୁଷାର ଇଟା ମତେ ମସାଜ କରିଦଉଛେ। ତ ଭଲ୍ କରି ମସାଜ କର କହୁଥିଲି। ତ ଏଇଟା ମସାଜ କରୁଛେ। ତ ଗୁଟେ ନ ଆଙ୍ଗ୍ଠି ଥି ଲଗଉଥିଲା, ତ ମୁଇଁ ତାକେ କହେଲି ଦୁଇଟା ଆଙ୍ଗ୍ଠି ଥି, ପାର୍ଲରରେ ଯେନ୍ତା କରସନ୍ ହେନ୍ତା କର ବେଟା କହିକରି କହୁଥିଲି। ତ ଏଟା କଲା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଲାଷ୍ଟ ମୁଇଁ ହେଲେ ଟିକେ ନିଜେ ତାର୍ ପରେ ଇଏ କରି ଦେଖଲି। ତ ଇଟା ଏଲୋଭେରା ଜେଲ୍ ଟିକେ ନା ଲଗାଲେ ପଡ଼ପଡ଼ଉଥିସି ମୁହଁଟା, ହେଥିଲାଗି ଟିକେ ଏଟା ଲଗେଇଦେଲେ ହିଁ ଠିକ୍ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଏନ୍ତେ ତ ଡେଲି ଏଲୋଭେରା ଜେଲ୍ ଲଗାବାର୍ କଥା, ଲଗାସି ମୁଇଁ ରାତିକା ଶୁଇଲା ବେଲେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା, ମତେ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଆଉ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ। ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ ଯେନ୍ ମାନେ ନୂଆ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ତ ଆଜିର ଭିଡ଼ିଓରେ ଏତ୍କି, ଦେଖା ହେମା ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ। ଟାଟା।